Boleh. Iya, boleh, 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 Jack. Jangan terlalu lewat. Stop, stop, stop. Awas mau lewat. Iya. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Iya. Asik sekali. Selamat pagi, Lo. Selamat pagi, Tu. Apa kabar? Kabar, kabar apa ya? Yang penting bukan kabar-kabar burung, ya. Iyo, yang penting biasa-biasa jo. Biasa-biasa. Sehat-sehat. Sehat-sehat. Talia ngana so lebe. Musti banya-banya biasa di luar. Iya. Oh, iyo, so musti kata dong bilang, jangan Jangan mandi di dalang, di dalang terus. Talia ngana semakin hari semakin maco. Ah, sadap sekali. Hei. Maco. Oh, iya. Jangan kok begitu. Kita apa? Dong bilang, tahu tu maco? Apa itu tu, Lo? Eh, Utu le cuma ada iko-iko apa, dong cuma, Utu cuma tahu. Itu tu dong bilang mantan copet. Aduh, bagaimana, eh? Utu kira mana apa anak ini? Tuh? Utu cuma tahu tu maco. Iya. Itu semakin ganteng, Ah, semakin sadap. Ah, dorang bilang dang semakin berwibawa. Iya toh. Cuma so lebe apa? Maco. Dong bilang kok cuma intermezzo. Iya, intermezzo toh, kok itu. Baku sedu. Ah. Soalnya ada kalau Mar ngana itu talia rupa so lebe awet muda no, kan. Ah. Ngana kira ini pala. Boleh bikin pala manis kong lebe awet. Aduh. Eh, Masa pagi-pagi le kalau kong so musti baku-baku sedu bagitu. So musti, iya toh? Iyo, itu makanya kita bilang pa tamang-tamang, coko tu hidup jangan talalu bawa talalu serius. Serius, toh? Betul. So musti ja dua rius sadiki. Iyo, no? Jangan le cuaca somu-somu deng ngoni pe pikiran le somu-somu. No apa dang? Apalagi so tanggal-tanggal bagini. Ah, wah, iyo. So mulai tasalah. Aduh. Tanggal berapa kote ini, Lo? Ini kan so tanggal 18. 19. Eh, 19 kote. Ah, 19. Ngana le sedang tanggal le so lupa-lupa. Makanya itu no yang kita herman. Iya, itu le. Eh, ini pagi-pagi le so, apalagi kalamaring kan pagi-pagi ujang toh. Iya. Ini rupa basomu. Bamendung. Ini. Mar Utu dengar tadi tu apa bilang, apa, BMKG, oh, iyo, bilang. BMKG. Ayo, nanti kata tadi mungkin di basiang. Iyo, mar tetap ada berpotensi ujang no ni hari. Berpotensi ujang. Ada yang ujang rinte-rinte, iyo so mulai rinte-rinte. Itu, no. Dorang bilang ada kok tu Utu pe sudara di apa? Yang ada di Airmadidi dia berdatang tuh. Oh, iyo. Dia Utu bilang bukan main. Dorang dari Belanda. Wih, dari Belanda. Dari Belanda. Dia bilang, Oh, oh. "Aduh, bukan main kalau ngoni pe acara itu kalau ja dengar." Dorang kote sedang di Belanda ja badengar, Lo. Di Belanda. Iyo. Oh, dodo. Dia ja lia di YouTube dang. YouTube kang. Oh, dia bilang, iyo kata so mendunia, "Bukan main," no. Ah, bukan main. Deng tu le sesatu itu tak ses. Sedangkan kalamaring ta lia rupa ada yang dari Kanada kang. Iyo, aduh. Toh, aduh, ada banyak toh? sekali. Iyo, mar untuk bilang ses, nah, kira sini Ses Olah atau sapa? Bukan tadi dia. Oh, iyo, dia kira jo kata ses atau apa. Oh, kata. Biasa kan dorang ja bilang ses, brur. Mar, aduh, was, wos, wes, wos, tu bilang bukan main kang. Dong bilang, itu katu bagus no. Kan, mar tunggu. Ya, apa? Ada babilang ses, mana tu ses dang? Ah, ya itu ses le kote. Hah? Ses kata ada kurang nyaman. Oh, ada kurang. Oh. Mar memang kasihan ada saki, kurang sehat. Kurang sehat, ba apa, influenza. Oh, sementara So bajalang itu bilang, sekarang. So musti apa? Sementara iyo, so banyak sekarang yang so begitu. Iyo, sama di beka cili di rumah, dia so ja kase tisu di idong. Sama le deng tu ta pe basar di rumah. Eh, setengah mati kasihan, apalagi kalau anak-anak tu kong mo tidor. Aduh, ja bataprop di tu idong. Mar ya so begitu. Mungkin kok lantaran sto cuaca sama deng tadi, tu cuaca berubah-rubah. Iyo. Atau torang pe, torang le pe apa itu, keadaan fisik ya berubah-berubah. Iyo, tong pe imun mungkin lagi menurun sto kang, atau terlalu lelah. So musti jaga itu kesehatan. Iyo, musti jaga baik-baik. Jangan lupa to, dorang bilang iko langsung dola deng obat. Langsung, iyo, betul. Atau jang ja se biasa deng obat kok. Sapa tau boleh mau uru jo dulu toh. Ah, ah. Iyo toh. Ayo, laku sekali tukang uru sekarang no, berarti. Apa dang? Aduh. Mar memang gimana gitu ya? Biar, ya, mar memang katu biar cuaca begitu orang kalau so, so musti, so musti tetap so musti jaga samua dan bersyukur. Bersyukur walaupun memang ada tu kesehatan yang terganggu sadiki. Ih, mar tunggu, ini kan lagi musim-musim flu toh. Iya, iya. Nah, tadi kan waktu kita ada mau hubungi BMKG, BMKG dang, ada mau batanya cuaca toh. Kong bilang, "Pak, hubungi jo di nomor ini karena torang sementara WFO." Eh, apa ini? Ih, WF? WFO. Iya. Oh, work, ta pikir work from office. Office. Kiapa ya dorang kerja dari rumah sementara. Oh, kerja di kantor. Kantor, iyo. Ta bilang, "Ih, kiapa?" Atau mungkin dorang lagi kurang orang atau lagi flu le sto dorang, kong sampe work from office to. Apalagi kan tu lalu-lalu ja ada dengar-dengar ka sana dang tu covid dang bilang. Iyo, iyo, iyo. No. Work from home itu. Iyo, kalau dari rumah. No, kalau mo kase, apa, kase baku pas deng tu panyaki sekarang, aduh, paling so mo bilang covid kwa ini, lantaran covid kwa ini to. Kiapa kata work from office? Nah, itu, ta nintau le. So nya tanya tadi. Ta lupa tanya le kwa tadi. Nanti jo ngana tanya sandiri. Nanti ta tanya ulang. Untuk mo salam dulu, jangan terus mo talewat le, iyo to. Betul, betul, betul. Torang pe pendengar-pendengar samua to. Betul, betul. Selamat pagi. Apa kabar juga buat torang pe pemerintah lo? Pemerintah, betul. Dari yang paling tinggi dulu. Iyo, presiden, wakil presiden, torang pe anggota-anggota Kabinet Merah Putih. Iya. Para menteri, anggota-anggota dewan, pejabat-pejabat tinggi negara yang lain, DPR, MPR, DPD le, jangan lupa. DPD le kote, iyo, betul. Tantu kong turun ka bawah sadiki. Musti katu iko de pe tangga to. Oh, iyo, iyo, iyo. Iyo, pemerintah daerah, khususnya di daerah Sulawesi Utara. Iyo, betul, betul. Bapak Gubernur, wakil gubernur, dengan wali kota, wakil wali kota. Ih, ja bilang le katu tu dong pe sekretaris dang to. Eh, iyo, sekretaris-sekretaris. Ah, banya tu hari le no da bilang, tu uka main titik ke sana. Torang de pe sekretaris. Bupati le deng wakil bupati. Bupati, betul. Banya bupati, termasuk torang pe pemerintah, bupati deng wakil bupati, rajin skali kata ja badengar. Oh, rajin ja badengar, eh? Oh. Lantaran kata dorang bilang, "Lengkali kwa torang so nya dapa pantau pa torang, pa torang pe kepala dinas." Oh, kurang ja dapa tau dari pa torang sini dang. Dari Baober. Mantap memang. Tong pe wali kota, wakil wali kota le kang. Selamat pagi samua. Selamat pagi samua. Sampe di torang pe kecamatan, camat-camat, pak camat, ibu camat, lurah, lurah, kapala-kapala desa, kapala lingkungan, kapala jaga. Kapala jaga. Selamat pagi. Dorang tu ujung-ujung tombak lo. Iyo, tu ketling-ketling, kang. Ketling, ketua-ketua lingkungan. Iyo, ujung tombak tu dorang. Iyo, kalau ujung tombak so tumpul atau so patah, apa le? Oh, so nya barguna berarti. Jangan lupa le torang pe lansia-lansia, oh, iyo, katu. Oma, betul, betul. Opa, oma, opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong deng nona-nona, ade-ade samua. Iya to? Samua, samua. Jangan lupa, jangan kurang dengan bilang, "Oh, so bipra itu." Pokoknya samua jo, kang. Samua pokoknya. Yang badengar, badengar di mana, eh? Di oto-oto, di rumah le katu. Iyo, di rumah-rumah yang apa tu, ses ja bilang, pake tangga deng nya pake tangga. To? Iyo, yang rumah ada tangga maupun nya ada tangga, kata dorang bilang. Torang pe TNI Polri lah. TNI Polri, yo. Angkatan Darat, Laut, dan Udara serta kepolisian. Kepolisian. Torang pe katu tu apa, pembela perda dang. Iyo, tong pe Pol PP le katu to. Dengan torang pe pendengar-pendengar setia, torang pe para disabilitas. Wah, iyo katu kang. Yang badengar di rumah, di pasar-pasar, di terminal-terminal, di oto-oto, di toko-toko, toko bajalang deng toko nya bajalang, iyo, to? Di tampa bajual UMKM. Nah, dorang ja baputar lo kuat skali. Di warung-warung. Jangan lupa juga katu torang pe pegawai-pegawai daerah. Oh, iyo, tong pe pegawai, iya. BUMN maupun BUMD. Iyo, tong pe kapala-kapala kantor, kapala-kapala dinas le katu dang to. Dong ja badengar dang. Tu, jangan lupa juga yang tu dokter-dokter, nurse, perawat, guru-guru, dosen, tu tukang-tukang bauru samua. Iyo. Selamat pagi. Selamat pagi jo samua. Selamat pagi. Salam sehat jo samua ne. Salam sehat. Yang ada di pante-pante le katu tu nelayan-nelayan kang. Selamat pagi yang ada sementara bajaga rompon tu di rakit-rakit. Betul. Ih, deng tu apa kote tu motor-motor pengangkut sampah, oto-oto, ta ja dengar, ih, dong ja badengar kote kang. Tu oto-oto pengangkut sampah badengar kuat skali. Apalagi di pemadam-pemadam kebakaran. Betul, betul. Dorang bilang, ya, so itu kalau apa, kobong-kobong le katu. Di mana le lo? So pokoknya samua. Kobong, di sawah, di utang-utang pokoknya. Kobong bukang sawah dang itu lo. Oh. Kobong deng sawah beda. Jadi torang pe topik hari ini, Manado kota layak anak. Iya. Ah, kota layak anak. Kota layak anak, iya. Itu bagaimana itu kota layak anak? Itu le. Apakah ini kota layak anak cuma for apa e? Ini kapa tu lalu-lalu nyanda layak ni anak-anak di sini dang? So itu no, tadi untuk dengar kiapa ini Manado, kiapa so nyanda layak anak? Mungkin sto itu ada tempat dia perlindungan-perlindungan anak, atau untuk bilang begini, atau so terlalu banyak anak sto. Mar layak anak berarti so nyanda terlalu banyak anak sto orang di kota Manado. Atau mungkin untuk memenuhi hak-hak anak sto kan. Hak-hak anak mungkin tu lalu-lalu nyanda terpenuhi sto kan. Itu fasilitas, sarana, prasarana. Jadi banyak juga mungkin orang-orang tua yang so nyanda terlalu taru kira pa anak-anak. Ah, so terlalu sibuk to. Mar sabantar ko nanti ngoni batanya sabantar ada depe narasumber. Iyo, di forum Kawanua. Mar ini menarik ini kota layak anak to. Kita sandiri penasaran. Ini kota layak anak. Bagaimana dengan apa tu undang-undang perlindungan, perlindungan anak? Ada juga ada torang pe apa itu ada dinas apa perempuan dan anak. P3A. Nah, perlindungan anak. Nah, kita lengkali ja bapikir bagini, karena ada tu anak-anak bagini, tu, to, karena ada tu undang-undang perlindungan anak, lengkali tu anak-anak di bawah umur, dong ja biking kasus, dong ja baterek pa petugas. Petugas ada orang-orang tua le dong baterek. Tangka jo. Paling sabantar so kaluar. Nah, itu. Lantaran ada tu undang-undang perlindungan anak itu kata. Jadi dong ja bakuat di situ. Biar so pukul orang so banakal apa. Paling HAM lagi HAM. Iyo. Paling sabantar atau besok sudah so kaluar. Atau orang tua semua dong pigi. Dong ja baprinsip bagitu. Iyo, cuma dia dong bilang, "Aduh, pi minta maaf jo." Iyo to. Aduh, pada minta maaf kalau so badara so luka. Orang tua mana yang mau tega? Biasanya kan bagitu mar. Biasanya kan so itu banyak juga yang kiapa tu orang pe layak anak mungkin kurang so tampa barmain atau bagimana. Ini jadi pertanyaan juga. Iyo. Ini tong pe Manado kiapa nyanda apa so layak jadi kota layak anak? Iyo betul. Atau mungkin tu tong pe Manado ini tu lalu-lalu nyanda layak dang berarti. So itu anak-anak so kurang sadiki. Layak tu yang bagimana? Iyo. Banyak yang so nyanda beking-beking anak, kurang da beking-beking kukis. Nah itu le. No apalagi kan anak-anak sekarang, aduh. Jang talalu banya kase, apa dong bilang, kase hati dang. Kase hati. Karna kase hati dong mau jantong. Sama deng torang ora palingir, jangan talalu banya lucur kata dorang. Ora dang. Jang dong rado. Iyo. To? Jang dong rado, torang masih ya baku gate. No, itu dia. Jadi memang kata sama deng torang, torang juga sebagai orang tua, apalagi torang musti juga bukang apa, torang musti ya lindungi torang pe anak. Iyo, apalagi itu masih di bawah umur. Aduh, mar ta lia sekarang so banya. Ih, ada te pake seragam sekolah. Iyo, iyo, iyo. Seragam sekolah putih biru. Iyo, putih abu-abu. Putih abu-abu, mar tu tangang baasap. Ta pikir, ih, Pin, bagimana ya rupa ada ilmu dia sana. Ah, serta ta taru kira kamari, aduh, ada kote tu batang putih. Iyo, iyo. Roko. So itu no. Kadang-kadang juga kang mungkin katu bukang torang persalahkan sekolah. Itulah. Tapi to, tu sekolah itu dorang bilang torang orang tua yang kadang-kadang dia titip torang pe anak untuk mendapat pendidikan yang layak. Mar tetap orang tua harus kontrol. Kontrol. Oh, kalau kita, kita tu, kita memang ja antar tu anak. Kita tunggu sampe di muka pintu sampe dia memang butul-butul maso di dalam pintu. Mar lengkali dong langsung ja ka kiri, ka kanan. Iyo. Ah, jang dia pura-pura ada pohong basar, pohong mangga, dia pura-pura, oh, papa so pigi. Iya to. Deng torang juga musti kontrol depe tas. Oh, jangan so pake seragam, tau kote ada kaos ganti di dalam. Sedangkan dia so di dalam sekolah, kita pe sampe rumah abis antar, tetap ta video call, Dek. Pura-pura batanya dang. Iya, iya, iya. Mo lia kalu memang butul di dalam kalas. So musti. Berarti ngana bapak rumah tangga yang baik. Nah, mar maksudnya kan tu orang tua so musti butul-butul taru kira akang to. Banyak sekarang to tu anak-anak ada pake sekolah apa baju sekolah. Orang tau da pi sekolah, ternyata to, cuma da pi dudu di huk. Iya, betul. Oh, apalagi ku tu yang ta ja tako sekarang tu anak-anak tu ja bawa motor. Aduh tu, so nya tau tako dorang tu kalo ja bawa motor. Aduh, memang kwa. Dong ja se lari, sedangkan oto berhenti dong lewat. Sama deng Utu pe tamang, serta tanya ke sana. Eh, ngana pe anak ada berapa? Ada dua. Kong bagimana sekarang? Oh, satu bawa-bawa oto. Satu oto bawa-bawa. Aduh. Ba ama kote. Mar kata memang kalau mau pikir dang, memang sekarang Kota Manado itu so, kalau menurut Utu, memang so, memang so layak. So musti menjadi layak anak. Lantaran bukan apa dang depe pendidikan, iya to, layak dong pe hak-hak dang hak tadi kan. Anak torang musti perhatikan. Mar, berarti kalau bilang kota layak anak, berarti tu fasilitas rupa apa kote tu taman-taman bermain anak-anak. Itu no Utu pe maksud. So musti ada kwa di huk-huk bagitu dang. To? Di setiap kelurahan. Di Manado juga kan tu Utu lia dang di tampa-tampa. So ada tu tampa-tampa taman-taman, taman bermain. Rupa-rupa tu di Tikala situ dang. Sa ja lia to. Iya. Ada te tu for tampa-tampa ja ba olahraga akang. Iya, Utu lia Om Harto hari-hari di sini. Oh iyo, rajin. Olahragawan dia, so jadi olahragawan sekarang. Utu bilang, aduh, so ngana tu ja bikin rusak berarti tu di situ kan. Dia ja bermain tu ja tarik-tarik. Iya, tarik-tarik bagini. Baru memang katu apa, kadang-kadang juga katu banyak, ya namanya alat-alat tu bagitu kan. No, katu. Kalau ja pake hari-hari ya rusak. Ah, itu le. Tu musti kembali lagi pa torang. To lengkali ada tu fasilitas so beking bagus-bagus. Kalau dong nya beking rusak, dong ambe. Ah, betul. To? Besi tua lagi. No, apa dang? Ah, mambae te tu kursi-kursi besi apa kursi-kursi yang dong da pasang dang di pinggir-pinggir jalang sekarang. Baru kwa itu lo. Baru. Kage, dapa lia gaga bagitu kage dong angka ini. Utu lia, dong so tulis, "Ku coba bertahan." Bukang wah ini orang-orang kang. Emplas dorang bilang, "Akan ku rawat engkau." Ini dorang da tulis, "Ku coba Ku coba bertahan." Tantu dong pe, Utu bilang, "Kiapa kong dong tulis bagitu?" Artinya? Artinya dorang kata bilang, "Torang mau hitung sampe berapa bulan ni kursi mau bertahan." Kata. Mangarti. Jadi kalau berapa bulan kata kong dia masih bagus terus. Kan da te rawat. Biar dong so pake tu baut pai sama deng apa. Tetap kalau Tetap memang hilang. Kalau ada besi tua le itu kan, aduh memang. Mar katu Utu bilang, Kota Manado semakin indah. Ah, iya, betul, dengan adanya tu bagitu. Iyo to. Itu tampa-tampa yang ini rupa so lebe sadap ja beking bagus tu mata mo lia dang to. Deng di kabupaten kota juga. Di Tondano juga. Oh, di Tondano. Di Tondano ada le. Bagimana di Tondano? Oh, so depe so sama deng kursi-kursi di Manado le. Oh, iyo. Di muka kantor Bupati Minahasa. Oh, heeh. Bagitu eh. Ih, so odo de pe perkembangan le lo, dia taman-taman so bagus. So ada deng meja di situ. Nyanda. Nyanda ada. Oh, nya, tak Kalau kira ada meja bahaya lo. Ta kira dong so taru deng meja, deng kopi, deng gula. Supaya orang mo singga dang katu mo dudu. So itu le. So mar de pe muka itu di taman-taman dang, taman apa ku, taman itu. Apa di sana? Ada pokoknya taman di muka kantor Bupati Minas. Oh. Itu lia, aduh, kadang-kadang de pe so rame tere so sore. Mar tu de pe lampu masih kurang. Oh, lampu. Galap. Ya, galap ampun. Kalau so mulai malam so galap no. Cuma itu. Cuma inga to kok ada dang tu lampu, mar dong so kase pica ka sana atau mungkin dong so ambe. Le atau, toh? Memang so sengaja nyanda pasang. Ah, iyo. Lantaran lengkali so jang mengeluh so bayar listrik banyak. Oh. Se kurang dulu ini ampa lampu. Utu bilang kalau ada ampa lampu, doh, gaga skali ini. Iyo, kang. Kan itu kejahatan terjadi karena keadaan. Iyo, toh, kalau galap-galap, odo, jadi dong pe kesempatan. No apa dang? Kurang kage kemarin di bonsai-bonsai kurang ketawa. Iyo, dorang kira ke sana kuntilanak, deng tahu kote. Memang betul. Mar ini, aduh, katu masukan-masukan Ah, iyo, masukan. Supaya memperindah torang pe daerah, iyo toh, supaya aman. Aman, betul. Ah, bilang aman. Iya. Lain kali kita kalau habis kerja dang, jam-jam 12 malam mau pulang, toh? Iya, iya. Ah, kita mau pulang, lain kali ada bawa jalang bagus-bagus, kage so dari belakang atau dari muka, so dapa lia kamari atau dapa dengar kamari tu motor apa tu pake-pake knalpot Knalpot brong, brong, brong. Oh, ta iko bapinggir. Ah. Kalau dari belakang ta iko bapinggir, mar tu mata eh, iyo, tetap harus di kaca spion. Selalu waspada, dorang bilang. Iyo. Yang dong singgah ke sana toh. Apalagi kalau dari muka, lain kali ada tu so ka kiri ka kanan, dia so jadi sama deng ular di jalan. Iyo, iyo. So batiga. Ah, toh, so itu, ampa betul bilang. Di motor. Lain kali dorang so action begitu. Anak-anak di bawah umur, iyo, taja masih lia. ABG, ABG. Aduh. Action, action. Nintau kote motor cuma ada pinjang. Itu no. Pernah jadi pa kita to. Iya. Ada tu di apa ini, pertigaan, pertigaan di bawah situ, dang, di jambatan gantung situ. Banjer. Ya, Banjer situ. Kita kan mau babelok ka kanan. Iya. Padahal kita so berhenti. Ini anak spanggal ini deng motor. Iya, iya, iya. To? Dia pe lewat pa kita, dia gas basar. Kong digara, iyo, digara. Kita cuma lantaran takage, kita pancing mungkin dia pe emosi. Iya, mau pancing emosi. De pe gas bagitu, kita rupa, ih, takage bagitu, karena kita waktu da bajalang itu tu pikiran nintau da di mana. So itu nya di badan. No, bae le kita da dapa rem. Ya, kita pe kage, kita pe haga bagini, dia setel berhenti. Iya, kong? Kong dia se mata basar, kiapa? Ih, ini anak ni dia. Memang dia tunggu sampe kita, nanti kita so bajalang, baru dia bajalang. Padahal ngana nya kanal tu. Ta nya kanal. Memang, aduh, ni anak-anak sekarang so nyanda de pe tako, kang. Kong nya pake helm le. Aduh. So betul no. So itu no, bukang apa. Mungkin ini Manado kota layak anak, torang juga di, sebagai orang tua atau sebagai pemerintah, musti perhatikan tu bagitu. So musti. Iyo, betul, betul. Tu patroli-patroli berarti so musti lebe tingkatkan, kang. Kota layak anak ini kan nyanda bilang kamari, oh, anak balita. Anak bal, iyo. Oh, anak-anak usia apa, berapa sampe berapa. Nah, kalau masih layak anak, ya anak. Nah, itu no. Sama deng Utu no, ada bawa ke sana Utu pe anak di Universitas Negeri Manado. Di Tondano sana. Di Unima. Unima. Hari Senin. Dia kong ada mau masuk di Unima lo. Iyo. Mar dia ada tes, kong dia ada kase maso dua to. Ya, kong? Tu satu nyanda lulus. Oh, kasiang. Tu satu lulus. Tu satu lulus, dang. Tu satu ada pilihan pertama nyanda lulus. Mar memang de pe pilihan to, bukang dia suka maso di situ. Kong kadua katu dia, ya, dia cuma asal-asal untuk bilang, ya, terpaksa. Kadua yang lulus. Ternyata tu yang di asal-asal itu te tu yang lulus. Oh, bagitu dang. Mar, ya, so bilang, ya, itu jo no, sapa tau katu ngana apa dang. Ya, kong. Pokoknya yang penting jangan patah semangat, no, to? Jangan patah semangat. Kong dia kan musti lulus bagitu, dia musti kate mendaftar ulang. Oh, mendaftar ulang. Iyo, sama ada torang dulu-dulu dang, ja bakuliah bagitu dang. Mendaftar ulang melalui online. Cuma mendaftar pertama dang, kong pake bayar itu. Iyo. Nyanda ja bayar lo. Nyanda, to? Nyanda ja bayar. Free. Free. Oh, mantap itu. Gratis, tis, tis. Iya, apalagi kalau bilang gratis kan, ada, ini pemerintah kan sekarang ada wacana, rencana mau gratiskan pendidikan. Pendidikan, sekolah. Walaupun nanti berlaku dang nanti tahun depan. Mar, kita dengar-dengar kok ni wacana gratis pendidikan ini kan memang so dari lama-lama sebenarnya, to? Iyo, anak-anak sekolah. Tu hari dang hari Senin kan kong Utu bilang, sudah do suruh mendaftar ulang secara online. Mar nyanda maso-maso. Utu bilang, wah, coba jo pi batanya kemari pa dorang di Unima. Oh, langsung pa, iyo, pa depe tampa kan. Nanti dong arahkan. Pigi hari Senin, kong Utu lia pigi-pigi to ka sana, kong Utu bilang, ih, ada apa ini pe banyak skali orang di apa dang, di kantor pusat Unima. Sedangkan di sekolah-sekolah rupa banyak-banyak, padahal kan banyak-banyak, oh, ada, kalau di sekolah rupanya musim ada depe pendaftaran sistem kote. Pendaftaran murid baru, SPMB. Oh, SPMB. Iya. Banyak tu orang-orang tua sekarang kurang sibuk-sibuk. Ya, Utu katu sebagai so yang punya anak, yang dong bilang, "Tu ngana cuma tau-tau beking anak, kong nyanda cuma ja se biar." Dia katu bilang, "Pa, antar akang ka sana." Oh, iyo, antar. Oh, iyo, musti. Itu kewajiban katu. Jang kase biar pa dorang, to? Itu lewat kemari di apa, di ruang rapat kantor pusat, ruang rapat pa, depe nama ko, Worang. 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 Oh, Worang. Iyo, di Tondano sana. Utu bilang, "Ada apa?" "Eh, ada acara lo di sana." Acara le? Iyo. Ada acara mar itu penyerahan SK. SK CP NS. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, banyak tu bagitu. Tu ka sana kan ada apa, ada pelaksanaan tu CPNS, CPNS yang ada iko katu tu lalu, baru dapat terima. Kong Utu batanya ka sana di pa mahasiswa-mahasiswa Unima yang ada di situ dang. Oh, ada acara apa? Oh, ada penyerahan kwa apa, CPNS, CPNS pe SK. SK. Kan yang serahkan siapa? Ada tamu dari pusat atau, oh, nyanda. Ini rektor kata, "Oh, Pak Yosep, Pak Yosep Kambey." Oh, iyo. Utu kenal ko, kalau dorang pe rektor Utu kenal. Oh, kenal dang. Pak Yosep Kambey. Kong dia yang serahkan tu SK. SK ini pegawai-pegawai di situ, dang, di pa CPNS. Ah, jadi bagitu, dang. Utu bilang, "Kong, banyak juga," dia bilang, "Oh, banyak juga wakil rektor Banyak, eh. di situ." Jadi dorang katu, Utu dengar-dengar, "Oh, bagus katu ini." Jadi dorang itu sebagai supaya ada yang mengganti tu, oh, iyo, yang ada so pensiun, ada katu so depe CPNS. Generasi-generasi penerus baru, dang, katu, kang. Jadi dorang itu kata untuk menjadi bagian dari institusi. Oh, bagitu, eh. Jadi dorang itu untuk memperkuat dang itu SDM di lingkungan kampus Unima. Oh, yo, yo. Jadi katu kalau so dapat SK bagitu, apalagi tu pegawai-pegawai yang so SK SK baru, CPNS CPNS baru, so musti rajin-rajin. Oh, iyo. Iyo, to. So musti kase tunjung. So musti kase tunjung. Jang cuma kase tunjung tu pertama-pertama. Jang tu minggu-minggu pertama. Itu no tape maksud. Aduh, sebelum jam 7 ngoni so ada. Serta so ba minggu ketiga, so ba somu-somu sudah, so bagitu. Mulai. Kura rektor ja pi cari di kantin. Iyo, to. Ada te tu yang ja datang terlambat pulang cepat, kan? Mar Utu tau sto kalau tu Itu ka bagitu dulu-dulu, kan? Dulu sto. Doloe-doloe. Ah, waktu zaman batu sto itu. Mar sekarang, aduh, memang katu rajin-rajin. Apalagi. Sekarang so zaman kapala batu, dang. Semoga katu. Utu lia memang katu ini kalau Utu pigi yang so lama kan ja pigi Unima to. So bilang, "Aduh, memang katu so banyak perkembangan." Banyak So banyak, perkembangan betul, betul. Di bidang, Utu bilang bidang pendidikan, so bidang kebersihan. So berbagai macam bidang, so dapa lia dang katu. Iyo. No, zaman sekarang kan bukang babagitu terus, to. Bukan, ih, betul. Itu tetap ada DP perkembangan. Sama deng tu bantuan dang dong bilang, toh. Ini taong ngana batarima. Iya. Mar tahun depan, kadang-kadang orang so mo lia, nyanda. Kadang-kadang lain kali so nyanda. Ah, itu tu dorang ja mangamu lain kali. Iyo. Eh, kiapa tu lalu tak dapat, sekarang so nyanda? Kiapa so ada so taganti nama ini? Berarti kadang-kadang dorang lia lo itu. Dong lia. Kalau rupa tu lalu kan ngana cuma pake cincin. Iyo. Toh? Mar sekarang ngana so deng gelang, so deng kalong, toh. So deng tu, Mungkin juga di kaki kan so pake kasana gelang. Sampai deng di talinga ngana so pake akang samua. Berarti kan Bagitu dang maksudnya. Perkembangan hidup ada maju. Ada maju, ada tatamba-tatamba sadiki dang. Jadi masa katu ngana mo perlu bantuan terus. Nah, itu le. Orang lain dang. Kong ngana dang susah-susah terus dang. Itu no. Ya mungkin tuh ngana mau mo susah terus. Nimau tuh. Kalau tahun lalu ngana ada kredit motor, sekarang ngana so cash. Nah, itu. Beda tuh itu. Betul, jadi, betul. Dorang ja lia tu bantuan-bantuan kok dibagi tu. Kadang-kadang kan katu ada yang mengeluh, "Aduh, kiapa kita, napa dia di sana, dia do ada tiga motor, kiapa dia masih baterima bantuan, masih ja baterima tu PHK, eh?" PKH. PKH, Program Keluarga Harapan. Kalau PHK kete pemutusan hubungan, hubungan keluarga. Keluargaan. Hubungan kerja. Kerja. Ah, kalau tu dong ja bilang bagitu kan, tu, "Ih, kiapa dia ada tiga motor, ada oto do kong badapa," toh? Nah, itu biasa. Nintau ya kalau sekarang butul kan nyanda toh. Kalau rupa dulu kan dong bilang ja dekat-dekat deng api dang. Iyo, kalau dulu kan dorang bilang apa itu, dorang ja bilang bantuan lewat terus BLT. Sekarang kan apa so PKH atau apa? So banyak. Bansos, bansos. Bantuan-bantuan masih ada sekarang, masih ada, dorang bilang masih ada di Apalagi kalau bilang bantuan kan mulai Juni ini kalau nggak salah ada sekitar lima sto tuh bantuan yang mau disalurkan pemerintah dang toh. Kurang mau tunggu noh, sapa-sapa mau dapa toh. Iya, ada lah itu kan, biasanya kan ada tuh hari kan Bapak Presiden so bilang, "Oh, untuk PLN juga listrik yang dari 450 sampai itu yang 1200." Dibatalkan. Itu yang dibatalkan. Jadi itu Ganti ke bantuan apa begitu? Iya, bantuan tunai apa sto itu, yang itu mau kasih bantuan kepada P3K atau apa yang pegawai-pegawai yang DP, untuk DP dengar. Gaji, DP gaji, di bawah 4 juta atau apa. Dia dapat mar cuma 2 bulan punya. Iyo, cuma Jang kombali ngoni, cuma Juni deng Juli. Jang kombali ngoni bilang, "Mana dang tu Januari punya?" Nah, itu Januari, Februari kan ada apa le? Nah, deng kita baru dapat ingat, kute. Kalau Apa itu? Bilang-bilang perubahan so orang kan so musti ada perubahan toh. Rupa begini dang. Kalau ngoni rasa ngoni so cukup dang, toh? Kong ngoni pe nama tetap maso, ada, jadi ada terima, terdaftar. Sadar sandiri jo kwa. Babilang jo pa pals atau pa lurs, to? Anu, lurs Biar jo. atau pals. Sudah jo kasiang. Napa kwa torang sudah so ini, to? Kasi jo kasiang pa yang lebih membutuhkan. Bagitu kan lebih bagus. Itu orang sadar lo, kalau dia orang mabo, Nah, itu. cuma babakuku, bagaimana lirikin Itu ngana le. Paling kalau apa, biar jo tarima jo, iyo to. Ambe jo. Ambe jo. Itu dong bilang, "Ini kan berkat." Itu no. Ini kan rezeki. Ko oknum bilang bagini le. Eh, ngana kote so baapa? Sudah, nanti berbagi dua. Ada dang, ada tuh, "Sudah ambe jo mar, jang kasi lia." Tuh bagitu dang. Nah, ini cuma cerita. Iyo, cuma cerita. Nyanda pernah terjadi di sini. Iyo, belum. Jang le ngoni kombaling so mulai apa iyo to. Lengkali kok tu, lengkali do orang ja datang, kena di hati. Iyo, mar torang nya ja se panas, eh. Iyo, cuma nyanda. Iyo, cuma bakusedu. Kusedu sadiki, iyo to, mar kalau ngoni tersinggung, so itu no torang ingatkan, kembalilah ke jalan yang benar. Mar, bagaimana ini? Torang mo Oh, iyo. dengar dulu ini. So terlalu lama bacerita, torang pe topik, memang topik ini hari ini, topik utama, Manado, kota layak anak. Kota layak anak. Iyo, jadi bukan kembali ke jalan yang benar, nih. Ke Manado, kota layak anak itu dia pe topik utama, lo. Iyo, mar kalau ada lain-lain ada informasi lain, bilang kemari. Silakan di 0821 95 8350 80. Itu SMS deng WA, kan? Iyo, lo. Jang telepon. Jang ba telepon. SMS deng WA. Boleh juga ngoni kase kamari di, apa itu? Facebook. Facebook, Facebook boleh, boleh. YouTube. Iya. Di YouTube boleh. Silakan, ngoni ada komentar, ada masukan, ada solusi tentang usulan, usul, bagaimana ngoni lia ini, Manado kota layak anak atau bagaimana? Apa so boleh Manado menjadi kota layak anak? Sabantar juga ada depe narasumber. Ada Ibu Christine Salindeo, SH, MSi. Dia Sekretaris Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Kota Manado. Oke. Oke. Yo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Yuk. Jadi torang pe topik ini pagi, Kota Manado, kota layak anak. Kota layak anak. Layak anak. Layak anak itu, kote, konsep kota yang sistem pembangunannya itu berbasis untuk hak anak-anak, Hak anak. mengintegrasikan komitmen sumber daya pemerintah, masyarakat dengan tujuan memastikan setiap anak di kota boleh menikmati dong pe hak Oh, bagitu secara penuh dan terlindungi. Jadi bukan cuma anak, bukan cuma orang tua Bukan cuma orang tua. tu ni perhatikan-perhatikan, iyo to, deng anak-anak le. Samua, no, deng anak-anak. Jadi, ini kota layak anak itu ada beberapa klaster kata. Itu hak sipil dan kebebasan, hak lingkungan keluarga, pengasuhan alternatif, hak kesehatan, kesejahteraan, hak pendidikan. Jadi deng Pokoknya banyak, dang. Katu kang. Iyo, deng hiburan. Jadi, umpamanya, tampa-tampa hiburan, untuk apa, ada depe faktor, depe pendidikan-pendidikan. Nah, betul. Memang katu penting sekali ni kota layak anak untuk menciptakan lingkungan supaya aman, nyaman for anak-anak dan untuk tumbuh kembang mereka. Mar lengkali tu lingkungan tu anak-anak lengkali tu ja biking Ja biking rusak. sadiki saki kapala orang tua. Toh? Biar cuma minum 1 gram, lawang-lawang so, toh? Apalagi kalau anak-anak tu depe batas usia dan tu dorang bilang, "Aduh, depe umur ko ini so depe nakal-nakal." Nah, tu dari 5 tahun itu Dong bilang ja cari-cari jati diri ka jati-jati apa dong bilang? Kayu jati. Masa mencoba-coba. Iyo, kadang-kadang ada tu anak-anak, katu, ya, torang juga orang tua ja lia. Aduh, mar ya mo biking bagimana? Ko depe katu, depe umur-umur, depe nakal-nakal ko ini. Tu anak dang umpamanya dari 5 tahun ke 6 tahun. Depe lucu, padahal depe lucu-lucu itu. Mar. Dia suka ja beking-beking apa tu barang-barang, dang. Mengganaskan tapi melucukan. Iyo. Kadang-kadang torang ja apa bagitu, dang. Iyo. Jadi bagitu, dang. Jadi untuk memastikan juga supaya anak-anak itu punya akses yang sama dengan hak-hak dasar dorang, dang, to? Iya, betul. Supaya mo membantu juga anak-anak boleh mo jadi individu yang sehat, cerdas, to? Bukang biking-biking saki-saki kapala orang tua. Bagitu. Ada katu tu anak-anak kan kalau dia dari dumpa balita, dang, sampai 5 tahun, torang orang tua, aduh, memang musti jaga bae-bae. Iyo, to? Apa dang? Memang su dong pe nakal-nakalnya. Depe perkembangan-perkembangan. Iyo, to. Kadang-kadang torang ja bilang, ah, 5 sampai 10 tahun, laeng lagi. Laeng lagi. Iyo. Ada depe versi-versi. Versi-versi. So 10 sampai 15 tahun, laeng lagi. Apa dang? Iyo, to. Rupa anak-anak sekarang, co, Ungke, co ngana pi bli akang dulu kwa baras, atau ngana pi bli akang gula, nanti mama kase 5000. Toh, dong balas. So itu. Dong balas, sudah mama pi bli, nanti ta kase 20. Tau jo tu anak-anak sekarang. So lebe pande manya. Oh, apalagi kalo bilang gadget, to, handphone. Aduh, lengkali so lupa makang, so ni mo blajar, so ni boleh mo ator, kurang da game, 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 game terus. Aduh, kalau anak-anak pa torang pe lorong di Ulawan sana, aduh, dorang kan tukang bermain falinggir. Ah, lagi musim sekarang. Lagi musim. Lagi musim. Aduh, biking kotor tiang apa kabel listrik dorang ini. Iyo, so itu katu, aduh, lengkali dong so tu dong pe falinggir, ambe nae akang dang. Aduh, bukan main ni anak-anak, memang pas wekan orang tua. Iyo, no. Mar so bagitu katu perkembangan-perkembangan anak. Sedang lucu-lucunya. Sedang lucu-lucu. Jadi jangan baca, so ada di situ. Kita mo baca dulu kote. Iya. Ini, Bro, kalau pendapatan PLN ini fantastis, 545 triliun, masa untuk kanal pembuangan air di Tonsea Lama yang sudah direncanakan puluhan tahun tidak bisa dilaksanakan? Ayo, masyarakat yang terdampak banjir luapan Danau Tondano, mari jo torang klaim kompensasi kerugian dari PLN. Dorang so untung doi pe banya hasil dari tiga PLTA. Kong nimau mo beking itu saluran pembuangan air. So talalu komang ini PLN. Berita burung, tanah yang di sebelah kiri bendungan Tonsea Lama sudah dibeli PLN, kata. Mar itu kanal nyanda beking-beking. Akhirnya, torang kena dampak. Bagaimana PLN Nusantara, apa yang ngoni so beking? Ini unek-unek dari torang yang terdampak. Katanya mau beking Indonesia maju. Sekarang alami kesusahan. Sudah 3 bulan tidur di atas air. Mulai saki-saki, ndak bisa beraktivitas, cari nafkah, dan sebagainya. Juga untuk Pak Gubernur, tolong hubungi akang tu PLN, Pak Darmawan, balai air, please, torang komang so merana deng so nyanda tahang. Ih, masih dang so? Aduh, masih tinggi tu air, belum turun-turun dang. Utu da pigi waktu tu hari di Unima, ada Utu bilang, "Aduh, kasiang." Memang tu torang ni boleh jalan, mesti cari jalan alternatif. Jadi banyak juga jalan-jalan yang ditutup gara-gara de pe air kan masih tinggi. Jadi ya penuh kesabaran. Aduh, kasihan. Pemerintah juga tu hari dang Utu pernah ada pigi to deng Pak Bupati. Dari pigi di PLN sana ada buka dang de pe saluran air. Mar katu de pe turun ko sampe berapa? Paling cuma satu jingkal. Bae-bae tu PLN le nya maso air dong pe kantor. Nyanda, kalau di Tonsea Lama sana nyanda maso. Nyanda, eh. Torang cuma ada lia dang dari situ. Katu pengaruh sekali memang. Memang katu kalau betul juga dia bilang ada memang PLN so beli, cuma dorang mau beking jalur alternatif. Kong kiapa belum beking-beking dang kata ini? Ah, belum. Ini apa Utu, itu kanal dorang bilang pembuangan, kanal pembuangan. Mau beking rupa saluran air dang. Oh, begitu. Supaya boleh bajalang situ tu air, kalau tinggi air boleh tabuang di situ. Itu mungkin tu hari dang Utu da bacerita deng dorang di sana dang. Mar ya kalau tu hari le ada waktu ibu bupati da bawa ke sana bantuan-bantuan pa tu keluarga-keluarga yang terdampak itu, memang katu dong bilang, "Aduh, so lama ini." Mar dong tu bilang ini juga katu ada juga dari dampak dari pembangunan-pembangunan. Itu no. Iyo, deng dampak juga lantaran mungkin dorang bilang ini Danau Tondano ko so tofor. So So banya dang dorang pe pemikiran-pemikiran. Dong pe perkiraan-perkiraan dang begitu kang. Iyo. Ya, jadi bersabar ya, mungkin juga ini katu masih apa cuaca. Sementara. Cuaca yang ekstrim, kadang-kadang hujan, kadang-kadang panas. Iyo, iyo. Baca? Iya. Ini selamat, oh yang tadi kote. Ini ada bakirim yang tadi itu de pe nomor dari Australia. Dari Australia. Iyo. Oh, pendengar dari jauh dang kan. Nah, kong ini selamat pagi Baober, Om Utu, Om. Selamat pagi. Alo, salam sehat. Ada dengar tu taman so bagus. Kong ada yang rusak. Kita tatawa dalam hati karena sesuai yang ada di lapangan kalau ada yang rusak pasti lama mo beking. Rusak satu kaki, kase maso pengajuan anggaran perbaikan for satu kaki. Empat kaki. Pengajuan 1 bulan, pencairan 1 bulan, serta so cair, tu anggaran so rusak dua kaki. Mar so bagitu kang kalau yang kelola pemerintah. Makanya kalau fasilitas publik cuma gaga di awal, serta so ada satu yang rusak so mo terus-terus itu. Itu jo tu mo bilang, terima kasih, Baober jaya selalu. Terima kasih. Jadi katu memang orang bilang tu kalau ada yang rusak cepat-cepat jo beking. Ah, itu no. Kan jangan, jangan cuma satu kaki sampe kaki lima. So itu de pe maksud tadi to, rupa satu kaki rusak serta mo apa, beking pengajuan mo babeking, belum riki cair so rusak tu kaki satu. Bagitu. Betul. Kalau kaki boleh, kalau cuma jare-jare ko boleh itu kalau le. Mau uru. No, apa dang? Ini ada dari Berlin. Selamat pagi. Pagi juga. Om Utu dengan Nyong yang baru. Yo. Nyong sapa dang ini, kang? Nyong baru, eh. Salam dari Buata Atinggola. Oh, Atinggola, selamat pagi. Iya, selamat pagi. Pagi juga. Dari Doni, selamat pagi Om Utu, deng Om Alo. Kalau bicara tentang kota layak anak, memang katu torang bilang, ya, memang so perlu Kota Manado jadi apa, kota yang layak anak. Karena? Jangan cuma beking-beking anak, Kong? kong serta mo urus, langsung kase pa orang. Iyo to. Iyo, betul, betul. Terima kasih dari Doni. Oke, makasih Doni. Ini shalom, selamat pagi Bapak Utu dan Bapak Alo. Di luar topik ni, soal bantuan mo bilang pa pala-pala deng deretan kalau itu, iya, dia telepon no. Iya. Jang kok ja batelpon. Nanti sabantar. Kalau batelpon kasiang Iyo. hilang torang mo baca. Dan deretan kalau itu nama so kaluar dari pusat, baik penerima apa saja, usahakan sampe di kelurahan, jang sampe ngoni mo ganti tu nama. Ada so bagitu? Kong ngoni se maso ngoni pe keluarga. Dari rata-rata ngoni yang di dalam itu so ada nama samua. Kong mo bilang itu dana duka kelurahan khusus Tomohon, boleh pi stor jo di kantor kelurahan. So berapa itu masyarakat yang ada stor? Ngana ngoni belum pi antar di kelurahan itu doi. Ini le ada beberapa kejadian belum tagi. Mau tagi bagaimana? Kage mau tapake ulang. Oh, kasiang. Oh, itu kok apa, Kang, tentang apa? Dana dana bantuan pokoknya. Dana duka begitu. Itu biasanya kok kalau torang itu, oh iyo, dana duka itu beda dengan rupa torang ada rukun-rukun. Oh iyo. Itu dorang pe beda-beda. Versi bagaimana sto. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, dan Om Alo. Alo. Ini bicara soal topik Manado kota layak anak. Jang cuma dari pengakuan status, tapi menjadi tantangan agar lebih baik, agar dia, apa nih, dia PW, pengurus jangan cuma dapa proyek aja, tapi anak-anak tabiar seperti dulu. Oh, dari Pak Sagai di Kota Bitung. Sagai, oke, makasih jadi yang Pak Sagai. Anak. Ini dari Alfreds. Selamat pagi, Ba Ober. Juga. Tante Tin deng Om Utu. Oh, ini Om Alo. Iya. Dapa lia Tante Tin dang kita, Kang. Ini Om Alfreds kok cuma mau bilang, bicara tentang Kota Manado layak anak, apakah memang so layak untuk anak-anak? Itu, no. Karena torang lia masih banyak anak-anak yang lalu lalang di pusat kota. Baik itu dia jaba mencari sandiri, dia sebagai apa ini? Kalau di pasar sebagai apa? For angka-angka orang pe barang. Oh, jadi buru dang. Coba torang lia di terminal-terminal masih banyak sekali anak-anak. Baik itu di tampa sampah juga banyak anak-anak. Itu belum layak sto jadi kota layak anak. Iyo, terima kasih. Dari Frank. Deng kita lia le tu di rupa di apa, di boulevard, di mall-mall. Ta lia tu di pintu-pintu maso, pintu kaluar, rupa ada beberapa dang tu anak-anak ja badiri. Ta bilang, "Dong ja biking apa di situ?" Di tampa-tampa ngana mo bayar-bayar parkir. Iyo, bayar-bayar parkir. "Dong ja biking apa sih?" Ada tu ja pake apa rupa popi-popi bagitu, ja manari-manari di jalang. Nyanda cuma da pake dos, mungkin dorang ja lia sto. Ada doi-doi kacili itu sto. Kong ta ja lia bagini dang. Ih, itu anak-anak di situ, te. Mar dong pe orang tua kok ternyata ada di belakang. Dong ja setir bagitu. Abis dapa dia pi kase pa de pe orang tua bagitu. Aduh. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Om Utu deng Om Alo yang ganteng serta sehat. Oke. Amin. Bicara topik, so boleh sto kang, apa? For anak-anak yang ada di Kota Manado, supaya torang perhatikan samua, jangan torang kase biar. Itu jo ne, terima kasih. Tabea, Ba Ober, Utu deng Alo, eh, sorry, Alo, kote Tomohon somu-somu, apakah Manado so layak jadi kota anak? Angkat anak tiri deng anak angkat serta anak sambung? Jokowi. Jokowi dapa lagi pa kita ini. Jokowi. Ini ada dari Vanda. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga, Van. RRI Manado makin semakin jaya. Yo, terima kasih. Apalagi dengan adanya acara Ba Ober ini. Bicara tentang kota layak anak, tentu banyak juga yang torang pe menjadi perbincangkan dan tanggung jawab dari, bukan cuma pemerintah pe tanggung jawab, mar itu juga orang tua. Betul. Kadang-kadang to anak-anak usia belajar, torang kase biar dia pi mencari atau apa, sebagai parkir atau, kalau dulu masih top dengan tukang jual koran, mar skarang so nyanda. Begitu jo ne, torang orang tua harus memperhatikan. Masih ada satu bagitu skarang. Skarang kalau apa, masih ada lo tu lia. Rupa kalamaring kita ada bacarita deng ada tu dari Kota Bitung to. Itu ada bahas soal literasi, tu mau membaca dan sebagainya. Kong katu dia bilang, "Ya, ke rupa anak-anak skarang kwa to, daripada mau membaca. Yang penting so tau pi mancari, so tau mancari doi, sudah jo mau membaca." Biar jo nintau mau. Yang penting so tau menghasilkan doi. Ada kata tu bagitu sekarang. Itu no, kalau kadang-kadang juga faktor ekonomi, Kang. Iyo. Anak-anak yang penting dia so tau tu warna doi, 2.000 warna bagini, 5.000 warna bagini. Ya, biasanya bagitu ada tu orang-orang tua yang penting anak so mengerti ini, ya sudah. Iyo, yang penting anak so boleh menghasilkan doi, sudah. Sudah jo mo skola, sudah jo mo blajar. Iya, to? Ini dari Pak Buts, Pak Maximilian. Kota layak anak, intinya kita yang menjamin pemenuhan dan perlindungan hak anak. Manado layak katanya. Asik sekali. Betul. Ini dari Felix. Selamat pagi, Ba Ober. Oke, pagi juga, Felix. Iya, Om Alo deng Om Utu. Bicara kota layak anak, ini kalau menurut torang, apalagi torang penduduk Kota Manado, belum tentu itu jadi layak anak. Sebab torang lia masih banyak anak-anak yang hidupnya tidak berkecukupan. Karena apa kita bilang begitu? Lantaran masih banyak anak-anak sebagai peminta-minta, orang tua cuma kase biar, kadang-kadang juga banyak anak-anak dorang pe usia untuk belajar, dorang ada di pasar. Terima kasih nih, cuma masukan untuk AARS, wali kota dan wakil wali kota Manado, dari Pak Felix kata. Mar memang itu banyak tu bagitu sekarang to. Ini selamat pagi Ba Ober dari Tareran. Kita cuma mau tanya di luar topik, ini jalan, oh dia kok ada kirim foto ini. Aduh, memang jalan halua memang. Tapela-pela. Biar spanggal-spanggal mar, aduh kalau motor lewat kong malam-malam palanting ini. Kita cuma mau tanya di luar topik, ini jalan dari muka pasar Tareran, terus panjang jalan Desa Lapi, so rusak deng taong. Kong kapan dang pemerintah mau bekeng? Jalan dari mana kata itu? Dari Tareran, terus sepanjang jalan Desa Lapi. Lapi. Oh, berarti maso Minahasa, Kang. Jauh itu berarti, Kang. Tareran sampai Lapi. Jadi ini masih rusak. So lama, so deng taong no. Duh, so lama sekali berarti. Berarti kalau ngana berani lewat di situ pakai hak, bae ngana buka itu, no. Capatu lo. Apa? Oh, berarti kalau ujang-ujang ngana so musti bawa bibit ke situ. Ngana so musti batanang akang di situ. So itu, bibit padi deng milu. Itu. Jadi dia batanya, kapan kong pemerintah mo bekeng dang? Iya, so sampe maso berita radio do, so sampe bekeng konten. Mar rupa blum ada tanggapan dari pemerintah, kang. Masyarakat sementara manunggu ini. Mungkin belum ada pemerintah lewat di situ sto. Jadi belum merasakan bagaimana siksanya mobil dan motor yang mau lewat di situ. Ah, tu pemerintah. Semoga jo cepat bekeng, ne? Dia ja iko di tampa laeng, kan, dia so tau, to? Apalagi kan samua ada jalan tol, paling dorang pemerintah iko jalan tol. Ini ada dari Meci. Yo. Selamat pagi, Baober. Pagi, tetap semangat. Yo. Semoga sukses dan lancar semua hari ini, kata. Selamat pagi. Yo. Semoga hari ini torang samua boleh melakukan kebajikan. Sadu, sadu, sadu. Oke. Dari Meci. Makasih, Ci. Yo. Selamat pagi, Baober. Memang kata Om Utu deng Om Alo, bapak yang baik. Is, sadap. So mo tarbang torang ini. Mau ciptakan kelayakan for anak, musti ada pembapaan. Oh, iyo? Betul. Bukan sekedar wacana, tapi banyak penelitian psikologis yang mampu menjelaskan tentang hubungan bapak dan anak juga secara rohani banyak kesaksian. Iya. By the way, KK dan KRT ternyata punya arti berbeda. KK itu kepala keluarga, yaitu bapak. Kalau bapak so almarhum, ya ibu, janda. Kalau KRT kata, itu kepala rumah tangga yang bertanggung jawab memenuhi kebutuhan keluarga. Semoga bapak-bapak boleh jadi KK dan KRT, bukan cuma jadi KK kong ibu-ibu yang sebagai KRT kasiang, supaya boleh mau jadi contoh for anak-anak. Terima kasih. Terima kasih. Yo. Dari Fernando. Selamat pagi. Pagi juga. Om Alo deng Om Utu. Yo. Ya, bicara tentang layak anak, itu sama jo dengan Om Utu. Tu torang da dengar Om Utu da cerita tu hari dang. Tu anak pendeta da tanya dang, tu jalang ka mana ni? Ka mana? Ka Pangolombian. Atau ka mana, kang? Iyo, pokoknya kong tu anak, kong apa, nanti eso-eso pandeta kase tunjung ni jalang ka surga, anak balas. Lantaran anak katu jago. Sedang jalang ka Pangolombian nintau, so mo kase tunjung le jalang ka surga. Terima kasih ni. Terima kasih. Dari Fernando. Yo, makasih Fernando. Pande-pande kote ni anak-anak sekarang. Ananda Suryanto. Kota layak anak, tapi harus diperhitungkan kembali untuk anak-anak yang so selalu bikin kasus. Nah. Yang tapi selalu dilindungi dengan undang-undang perlindungan anak. Terima kasih, Baober, dari Ananda Suryanto. Oke, makasih Ananda so kase inga. Betul. Iya, jadi lantaran ada tu undang-undang perlindungan anak, to, tu anak-anak sekarang so nyanda tau tako mo biking kasus. Ih, kadang-kadang sama deng ta bilang tadi to. Malah dong baterek pa petugas. Napa ya? Loku jo. Alasan jo kwa, paling biar besok so kaluar. Biar dapa tangka, torang pi minta maaf jo torang pe orang tua. Eh, no. So kaluar kwa. Itu le. Masih di bawah umur. Iyo, to. Selamat pagi, Bung Utu deng Bung Alo. Yo. Oke. Maaf di luar topik. Mau minta pa Kejaksaan Tinggi tolong lia akang tu proyek MBW 2, Malalayang Beach Walk 2. Iya, rupa so mangkrak, no. So lama tabiar, itu seng penutup so tafia-fia. Apalagi tu proyek nda ada papang nama proyek. Boleh se mo priksa akang, sapa tau ada penyimpangan dana karena salah satu mandor bilang dana so abis, kasiang. Itu dana pe basar kong proyek ndak klar, miris. Dari Pak Maksi di Taas. Oke, salam sehat. So kena ombak tu kwa. Itu le kang. Itu no, jadi kalau dana juga kalau so kena ombak, sedang semen kalau kena ombak kan dia tapigi. Dia anyor dang. Anyor. Aduh. Jadi itu tong pe topik ini pagi, Kota Manado layak anak. Iya. Ini ada dari Bom Vlog atau apa ini depe, tu le nya talalu tau ini babaca bagini. Kota layak anak biasanya hanya program untuk penilaian. Setelah selesai penilaian, selesai juga depe program dan kembali lagi ke setelan pabrik. Intinya program seperti ini hanya panas-panas tai ayam kata. Jadi abis itu kembali lagi ke laptop. Ternyata tu istilah itu dari dulu sampai sekarang masih. Ada. Nanti mau ada lomba baru, to, baru bacakar, baru langsung baku dusu mau beking ini beking itu. Mar pe abis itu selesai. Kembali lagi ke laptop. Iya. Ini ada dari Mas Audi Kandores. Oh, Mas Audi. Mantap kata. Oke. Makasih Mas Audi. Ini mas di atas tanah ini. Mas di atas gram ini. Beda deng mas di bawah tanah, iya. Ada juga dari Romi Cole. Aduh, mantap Baober. Romi, thank you. Yo, terima kasih juga. Memang itu biasanya kalau torang tu, torang lia program, tapi pemerintah juga kalau se kaluar ini Manado kota layak anak, paling dorang so ada penelitian lebe dulu, survei. Dorang so ini lebe dulu, dong so pikirkan lebe dulu katu kang. Bagaimana torang kasiang ini anak-anak. Kadang-kadang juga orang tua ja, bukang mo bilang kase biar dalam tanda kutip ne, kase biar, supaya mungkin dorang perlu taman-taman bermain. Torang buka juga no, ada tampa-tampa perpustakaan. Betul, perpustakaan, yo. Pokoknya taman-taman bermain for anak-anak. Fasilitas-fasilitas lah, bagitu. Supaya boleh beking dorang betah dang, to? Taman bacaan, taman bacaan. Supaya katu ada dorang pe pendidikan, umpamanya, so nyanda boleh sekolah atau apa. Kiapa ya? Kadang-kadang kan tong tanya, umur berapa? Umur berapa? Kiapa nya pi sekolah? Aduh, so tapi mama bilang kata berhenti sekolah jo. Ada katu, ada yang suka, ada anak-anak kan, ada yang satu, dua, tiga, ampa, lima, anam, tujuh, masih suka babaca. Iyo. Cuma lantaran katu ya nyanda apa ya fasilitas atau mungkin ekonominya ndak cukup sto katu kang. Iya. Jadi ngoni sabantar boleh babaca, babaca lagi, batanya. Babaca. Nanti sabantar batanya di Forum Kawanua jo kang. Deng kita sandiri nya mangarti apa tu Kota Manado layak anak. Ngoni batanya pa dia sabantar juga ada depe narasumber. Ibu Christine Salindeho S.H., M.Si. sebagai Sekretaris Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Kota Manado. Oke. Di jam 9. Baiklah kalau begitu. Kong kita semua. Alo deng Utu, torang so mo cabut mohon diri. Terima kasih. So kase kamari komentar, so kase saran, so kase solusi. Oke. Nanti baku dapa ulang ne. Nanti ulang baku dapa. Terima kasih. Dah.